अवश्य अभिनन्दन यानाच्वनागु, झी सकलें व जातिया भोटि यानाच्वनागु, एजुकेसन क्षेत्रय् जानकारी लगभग थौं स्वयाः 6 दँ न्ह्यः थःपिनिगु इहिपा, मोहिनी श्रेष्ठनाप इहिपा जूगु न्येगू लसताय् वय्कःपिसं नेवाः अधिकार सिरपाः स्वनादिल। नेवाः अधिकार सिरपाः, नेवाः राइट्स अवार्ड, हनापौ। हनेबहःम्ह प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठजु, श्रेष्ठ भाजु, नयाँ बजार, येँ। नेपाःया सम्पूर्ण जाति भाषायात राज्यपाखें समान अधिकार बीमाः धकाः जूगु आन्दोलनयात छिं सदां नं सैद्धान्तिक रूपं बियादीगु हःपाः तिबःयात सम्मान यासें नेपाःया जातीय, भाषिक व राष्ट्रियताया समस्यायात समाजवाद विचारधारापाखें समाधान यायेगु लँपुइ छिं निरन्तर म्हितादीगु भूमिकायात कदर यासें वर्गीय समानता जक मखु, जातीय समानता नं नेपाःया वामपन्थी शक्तितय्गु मू राजनीतिक नारा जुइमाः धकाः छिं स्थापित यानादीगु मान्यतायात नं नेवाः जातियात दयेमाःगु समानता अधिकार प्राप्त यायेगु हरेक आन्दोलनय् छिं बियादीगु ज्वः मदुगु नेतृत्वयात अनुसरण यासें नेपाल भाषा साहित्यया समालोचना विधायात स्तरीकरण यायेगु ज्याय् छिं यानादीगु उच्च स्तरीय योगदानयात लुमंकुसें नेवाः जाति व नेपाःया सम्पूर्ण उत्पीडित आदिवासी जनजातिया मुक्तिया लागि थःगु जीवन हे पानाः यानादीगु सेवाया सम्मान कथं थुगु दँया नेवाः अधिकार सिरपाः छितः लःल्हानागु जुल। छिगु भिं उसाँय्, ताःआयु व सुखद जीवनया लागि भिन्तुना देछासें छिगु निरन्तर नेतृत्व दयाः नेवाः अधिकार प्राप्तिया आन्दोलन अझ च्वन्ह्यानावनी धकाः कामना याना। डाक्टर महेशमान श्रेष्ठ, नायः, नेवाः अधिकार सिरपाः गुथि, डाक्टर सत्यमोहन जोशी, वाङ्मय शताब्दी पुरुष, मू पाहां, अले ने.सं. 1139 चिल्लागा तृतीया, 2075 चैत्र 9 गते शनिबार। अथे डाक्टर महेशमान श्रेष्ठ निम्हय्सां पुरस्कार नं लःल्हानादिल। अथे सिरपाःया नगद राशिकथं 50000 तका लःल्हानादीत जि मोहिनी श्रेष्ठजुयात इनाप याना, मोहिनी श्रेष्ठजु। थौंया मू पाहां, सभानायःजु व पासापिं फुक्कं, जितः न्वयाः खँ धयादिल जिमि अन्तर्राष्ट्रिय रूपं, विश्व रूपं झीसं डेमोक्रेसी अथवा प्रजातन्त्रया मोडेल धायेगु देश बेलायत हे। बेलायतया अफिसियल नेम ब्रिटेन खः। व ब्रिटेन हे इंग्ल्यान्डयात झीसं इंग्ल्यान्ड नं धायेगु याः, तर इंग्ल्यान्ड उकिया नां मखु, वया नां ला ब्रिटेन। इंग्ल्यान्ड ला वया छगू भाग जक, विराटनगर नेपालया छगू पार्ट थें इंग्ल्यान्ड ब्रिटेनया छगू पार्ट। तर देश ला ब्रिटेन। देश ब्रिटेन, ब्रिटेनया जनता ब्रिटिस, अन संविधान ब्रिटिस कन्स्टिट्युसन, अन महारानीया नां तक नं ब्रिटिस खः। अथे तुं झीगु देश नेपाल, झीगु देश नेपालया जनता, नेपाल देश नेपालया जनता, नेवाः जनता, नेपालया भाषा नेपाल भाषा न्ह्याच्वंगु खः सुरुनिसें। उकिं झीत गौरव दु। अज्याःगु देशया जनता झी, ब्रिटेनया ब्रिटिस थें तुं नेपालया नेवाः जनता, झीसं नेपालया एक्जाम्पल विश्वय् न्ह्यःने तयेगु खःसा नेवाःतय्सं थःगु कल्चर, थःगु भाषा, थःगु संस्कृति फुक्कसित गुलि थकाल, उलि नेपाल थाहां वनी। व झीसं ल्वःमंके मज्यू। उलि जक मखु कि नेवाःतय्सं नेवाः जातिया अधिकारया लागि ल्वायेगु ला दयागु दु, तर छगू लुमंकेगु ज्या जुइ। नेपालया दक्व जनजातियात दक्वसिया समान अधिकार दु धइगु खँ झीसं नेवाःतय्सं धायेमाःगु दु। तःधंगु चिधंगु खँ मखु। देशया गुलि जाति दु, गुलि जनजाति दु, दक्वसिया छगू हे समान टाइप अधिकार दइ। डेमोक्रेसी धइगु व्यक्ति व व्यक्ति जक समानता मखु, जनता व जनताया समानता दयेत, जाति व जातिया नं समानता माः। उलि जुइकेत झी फुक्क समान जुइगु खःसा झीसं नं उकियात ल्वय्क व्यवहार यायेमाः। झी सुयां च्यः जुयाच्वने मज्यू। छगू जाति मेगु जातिं क्वत्यय्काः सह यानाच्वनेगु मतलब डेमोक्रेसीया हत्या जूगु स्वयाच्वनेगु थें जुल। व झीसं याये मज्यू। नेवाः जिपिं नेवाः खः, जिपिं सगौरव छगू जाति। अथे तुं नेपालय् तसकं लिपा लानाच्वंपिं तामाङ, चेपाङ, थारु, इपिं नं थनया हे जनता खः, इमि नं समान अधिकार दु धइगु खँय् झी ल्वाये सय्केमाः। व याःसा जक झीगु लँ फइ। नत्र छगू जातिया च्यः जुल धाःसा झीसं नं अधिकारया लागि हालेगु अधिकार दइ मखु। व ज्या थौं हे त्वःतेमाः। राजनीतिया नामं छम्ह नेताया, छगू जातिया जनमनया ल्यूल्यू, छगू जातिया नेताया ल्यूल्यू मेगु जाति ब्वां वनेगु ज्या नेवाःतय्सं नं याये मज्यू। धन्यवाद। उलि झीसं याये फयेमाल, अले गय् थ्व अधिकारया लागि झीसं माः वने फइ। धन्यवाद। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठजुं थ्व सिरपाः बारे ल्हानादीत जिं इनाप याये। हनेबहःम्ह जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ भाजु, थौंया साहित्य व रंगमञ्च मार्फत नेवाः अधिकार प्राप्ति आन्दोलनय् जागरण हयेगु ज्याय् छिं बियादीगु ज्वःमदुगु योगदानया कदर यासें, नेपालभाषा मंकाः खलः थें जाःगु संस्थाया पलिस्था कालंनिसें सक्रिय जुयाः नेवाः आन्दोलनयात सांगठनिक रूपं च्वन्ह्याकेगु ज्याय् छिं यानादीगु कुतःयात प्रशंसा, नेवाः अधिकार प्राप्तिया लागि जूगु हरेक आन्दोलनय् छिं बियादीगु साहसपूर्ण अभिव्यक्तियात सम्मान यासें, नेपालभाषा प्रतिष्ठित साहित्यया धुकू जायेकेत छिगु च्वसां यानादीगु सृजनात्मक योगदानयात हनाबना तसें, नेपालभाषा साहित्ययात नेपाः दुने व नेपालं पिने नं प्रचार यायेगु ज्याय् छिं म्हितादीगु निरन्तर साधनायात नमन यासें, नेवाः जाति व नेपाःया सम्पूर्ण उत्पीडित आदिवासी जनजातिया मुक्तिया लागि थःगु जीवन हे पानाः यानादीगु सेवाया सम्मान कथं थुगु दँया नेवाः अधिकार सिरपाः छितः लःल्हानागु दु। छिगु भिं उसाँय्, ताःआयु व सुखद जीवनया लागि भिंतुना देछासें छिगु निरन्तर नेतृत्व दयाः नेवाः अधिकार प्राप्ति आन्दोलन अझ च्वन्ह्यानावनी धकाः कामना यानाच्वना। डाक्टर महेशमान श्रेष्ठ, नायः, नेवाः अधिकार सिरपाः गुथि। डाक्टर सत्यमोहन जोशी, वाङ्मय शताब्दी पुरुष, मूपाहां। ने.सं. 1139 चिल्लागा तृतीया, 2075 चैत्र 9 गते शनिबार। जनकवि जिं छेँ ल्हानातःगु। अथे कसाय्‌गा न्ययेकादीगु दु। अथे वय्कःयात स्वांमाः देछानाः जिं इनाप याना। स्वांमाः देछानाः जिं इनाप याना। जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठयात स्वांमाः क्वखायेकाः हनादीत जिं इनाप याना। अथे नेवाः अधिकार सिरपाःया जाः थाहां वल। थ्व सिरपाः फयेगु निंतिं थःगु अस्वस्थतायात हे ल्वःमंकाः अस्पतालया लासां दनाः गबलय् मानिकलाल झीगु न्ह्यःने दं वल, उकिं जितः थौं सिरपाः फयाच्वनागु थें जक मच्वं, मानिकलालयागु व दुने च्वनाच्वंगु जोस जिके दुने दुहां वयेमाः धकाः फयाच्वनागु थें च्वं का। थथे हे खः मानिकलाल जु। वय्कः नेपालय् जक मखु, अन्तर्राष्ट्रिय जगतं वय्कः छम्ह विद्वत् शिरोमणि धकाः म्हस्यू, छम्ह इन्साइक्लोपिडिया धकाः म्हस्यू। थ्व मेपिन्के नं दयेफुगु गुण खः, तर कमसिके जक दइगु गुण छगू, वय्कः झीगु न्ह्यःने नेवाः जुयाः दं झाइ। व्यवहारय् नं वय्कः नेवाः हे जुइगुलिं तसकं गर्व ताइम्ह। थः मस्तय् नां तक नेवाः भासं दु वय्कःया। उकिं उकथं नेवाः जुइगुलिं अभिमान याइम्ह मनूया न्ह्यःने दनाः जि थुलि न्ववानाच्वनागु दु। जिं थ्व धर्मयात गुबलें ल्वःमंके फइ मखु। थौं सिरपाः फयाच्वनागु ला जु हे जुल, हला, फये धुंगु हे जुल। तर मेगु सिरपाः फइबलय् तकमा भ्यायेगु थें च्वं। थ्व सिरपाः फयाच्वनाबलय् भारी क्वबियागु थें जुयाच्वंच्वन। छखे च्वंच्वंगु दु। गज्याःगु भारी ले, दायित्वया भारी। मानौं कि थन छगू याकनं छुं जुइगु दु, उकिया निंतिं जितः ज्यामि जुइत बैनापट्टा ब्यूगु, बियाच्वंगु थें च्वं। हला, जुइमा, थ्व बैनापट्टा जुइमा, जिं थ्व ब्यूगु सिरपाःया कदर याये फयेमा। जिं सिनाः नं थ्व सिरपाःया कदर याना वने, जिं थुलि हे कने। अथे नेवाः मानव अधिकारकर्मी, पत्रकार, साहित्यकार, थ्व आत्मनिर्णय आन्दोलनय् निरन्तर नेतृत्व यानादीम्ह झी मल्ल के. सुन्दरजु। वय्कःयात नेवाः अधिकार सिरपाः थें झीसं हने, कसाय्‌गा न्ययेकादीत जिं इनाप याना। अथे, अथे जि नेवाः अधिकार सिरपाः, नेवाः राष्ट्रिय सम्मान हनापौ। हनेबहःम्ह नेवाः न्ह्यलुवा मल्ल के. सुन्दर भाजु, नेपालय् जाति भाषाया आन्दोलनयात मानव अधिकार आन्दोलनलिसे एकाकार यानाः न्ह्यःने यंकेगु ज्याय् छिं म्हितादीगु सशक्त भूमिकाया कदर यासें, नेपालय् आदिवासी जनजाति आन्दोलनया उत्थानया ज्याय् सुरुवातंनिसें छिं यानादीगु अथक प्रयासया सम्मान यासें, नेपालभाषा मंकाः खलः थें जाःगु संस्थाया पलिस्था कालंनिसें सक्रिय जुयाः नेवाः आन्दोलनयात आदिवासी जनजातिया मुक्तिया लागि थःगु जीवन पानाः यानादीगु सेवाया सम्मान कथं थुकथं यानाः नेवाः अधिकार सिरपाः छितः लःल्हाना। छिगु भिंउसाँय् व आयु व सुखद जीवनया लागि प्रार्थना यासें छिगु निरन्तर नेतृत्वं दयाः नेवाः अधिकार प्राप्तिया आन्दोलन अझ च्वन्ह्यानाः वनी धकाः कामना याना। डाक्टर महेशमान श्रेष्ठ, नायः, नेवाः अधिकार सिरपाः गुथि। डाक्टर सत्यमोहन जोशी, वाङ्मय शताब्दी पुरुष। हनापौ देछानादीत मूपाहां अले झी सभाया नायः अले झी इनाप याना। थुकी च्वयातःगु व्यहोरा थन ब्वना न्यंकेगु जुल। अथे सिरपाःया राशि लःल्हानादीत झी मोहिनी श्रेष्ठयात झी इनाप याना। झी सकसियां ताली थाय्। नेवाः आन्दोलनया हस्तीपिं नायः झी इनाप याना। थुकी च्वयातःगु व्यहोरा थन ब्वना न्यंकेगु जुल। ज्वजलपा। भिं न्हिं। गुड डे। हनेबहःम्ह वाङ्मय शताब्दी पुरुष थौंया मूपाहां, हनेबहःम्ह थ्व गुथिया व थौंया ज्याझ्वःया नायः भाजु डाक्टर महेशमानजु, वय्‌कःया तिरिमय्‌जु मोहिनी भाउजु, अथे मेयर साहेब, सभासद भाजु, अले थौं सिरपाः त्याकादीपिं जिगु अग्रज, जिगु सौभाग्य धायेमाल, संयोगवश छगू हे झ्वलय् दनेगु अवसर दत। तर जिगु हैसियतया खँ ल्हायेगु खःसा प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठया जि चेला, जि शिष्य, कविवर दुर्गालालजुया जि शिष्य, जि चेला, थौं चाहिँ छगू हे झ्वलय् दने दत। थ्व जिगु गर्वया खँ खः। जितः थन दनाच्वनाबलय् छकः माणिक दाइ नाप निसेबलय् लच्छि ति दत जुइ। अन मेडिसिटी, हुकन चाहिँ भैंसीपाटी माणिक दाइत तयातःगु धकाः सिवं, दुर्गालाल दाइ, महेशमान दाइ, सुदीप जुल, जिपिं झन्डै 10म्ह 15म्ह वय्कःयात चाहिँ स्वयेत अन चाहिँ वनागु खः। अन वय्कःयात खनाबलय् अले थौं वय्कःयात नापं जिमित नं सिरपाः बीगु जुल धकाः धाःबलय् माणिकलाल दाइ जिगु जवय्, वय्कःया खवय् जि च्वने दइ धकाः धयागुपति व अवसर दइ धकाः धयागु जि बिचाः मयानागु। वय्कः चाहिँ छगू वय्कःयागु चाहिँ दृढता, आत्मशक्तिया लिधंसाय् म्हं मफुसां नं थौं थन तक झाया, झाया जक मदी, झीत छगू चाहिँ उत्प्रेरणाया खँग्वः चाहिँ धयादिल। थ्व झ्वलय् जि चाहिँ थ्व सिरपाः फयाच्वनाबलय् तसकं इमानदारीपूर्वक छति हे मह्यकुसें जि दुनुगलंनिसें जितः ताःगु थ्व खँ जिं छिकपिनि न्ह्यःने तयेमाः। थ्व गुथिं नं ब्यूगु सिरपाः धयागु अधिकारया सिरपाः। व अधिकारया सिरपाः फयाच्वनाबलय् न्हाचः कविवर दुर्गालालजुं धयादिल नि, मेमेबलय् चाहिँ सिरपाः कयाबलय् तकमा फया थें चाहिँ च्वनी। थ्व सिरपाः कइबलय् बोझ क्वबिया थें जुयाच्वन धकाः वय्कलं धयादिल। जितः नं चाहिँ थ्व अधिकार खँग्वः नाप स्वानाच्वंगुपति सिरपाः लःल्हाना कयाच्वनाबलय् जिं न्हाचः धया नं तसकं मह्यकुसें बडो इमानदारपूर्वक धयाच्वना, जिं थुइका वयाच्वनागु खँ। अधिकार धयागु समष्टिगत खँ खः। जनता, समुदाय, समूह नाप चाहिँ सम्बन्धित समष्टिगत चाहिँ खँ खः। सिरपाः धयागु व्यक्तिगत चाहिँ खँ खः। यदि सिरपाः हे फयेगु खः धकाः धाःसा, अधिकारया सिरपाः हे फयेगु खः धकाः धाःसा, सिद्धिदासया इलंनिसें, चित्तधरया इलंनिसें, सत्यमोहन जोशीया पालंनिसें, प्रेमबहादुर कंसाकारया इलंनिसें, वा पद्मरत्न तुलाधरया कुतःनिसें, गुगु झी नेवाः समुदायं नं छगू परिकल्पना यानाः अधिकारया म्हगस म्हनाच्वंगु खः, व समष्टिगत अधिकारया सिरपाः प्राप्त जुल ला? 7 साल वल, 17 साल वल, 36 साल वल, 46 साल वल, व चाहिँ मतलब 63 साल वल, न्हूगु संविधान वल, संघीयता वल, गणतन्त्र वल, तर अधिकारया ल्याखं, अधिकारया समष्टिगत ल्याखं नेवाःतय्त प्राप्त जूगु अधिकारया सिरपाः छु दत? थौं नं पोख्तां तिनि झी, थौं नं ल्हाः खालि हे तिनि झी, थौं नं अधिकार प्राप्तिया समष्टिगत चाहिँ ल्याखं स्वयेगु खः धकाः धाःसा नेवाः लगायत नेपाःया चाहिँ आदिवासी जनजाति समुदायत अझ नं अधिकारच्युत खः नि। अन्याःगु इलय् जि छम्ह अधिकारया ख्यलय् ब्वानाच्वनागुपति सिपाही, छम्ह कार्यकर्ता, अधिकारया सिरपाः नं जितः ब्यूबलय् जि काय्‌बहः जुल कि मजुल धइगु जितः संकोच दु। जि इमानदारीपूर्वक धयाच्वनागु खः। जिं तातुनाः ब्वां वनाच्वनागु व लँपु, व थाय्, व मकसदय् जिं सिरपाः कायेगु कथं जि योग्य दु ला? जिं आत्मआलोचना यायेमाः। जिं छिकपिन्त थ्व खँ धायेमाः। छगू इलय् सिक्किम व भारतयापिं नेवाःत नेपालय् वल। झीगु चाहिँ ब्वनाय् अखिल भारतीय नेवार संघया नायः जि नाप च्वनाः लक्ष्मीदासजुया छेँय् अन बेली याकू, खगेन्द्र प्रधान। थन मध्ये यक्वस्यां म्हस्यू, नां न्यं जुइ, खगेन्द्र प्रधानजी। आः ला वय्कः म्ह मफयाः सिक्किमय् गान्तोकय् वय्कः चाहिँ लासाय् लानाच्वंगु। जि नाप च्वनाः चाहिँ लक्ष्मीदासजुया छेँय् बेली यानाच्वनाबलय्, थ्व 15 दँ ति न्ह्यःयागु खँ खः। जिं बडो फुर्ती यानाः जिं थःगु परिचय बिया। जि मंकाः खलःया संस्थापक, देय् दबूया संस्थापक, नेपाल भाषा एकेडेमीया सदस्य सचिव, फल्ला फल्ला, आदिवासी जनजाति महासंघया संस्थापक, जिमिसं 22 सालंनिसें आन्दोलन यानागु आदि आदि खँ न्यन धया। अले व दक्व खँ न्यने धुंकाः खगेन्द्रजीं दकलय् लिपा छता जक खँ धाल। ए, छिकपिन्सं चाहिँ आन्दोलन यानाच्वंगु ला 50 वर्ष दइन। थीथी कथं संगठन नं यानाच्वंगु दु। अले गथे जुयाः ले नेवाःतय्गु चाहिँ परिवारय्, नेवाःतय्गु छेँय्, नेवाः मस्तय्सं नेवाः भाय्‌पति, ल्हाइगुपति प्रतिशत, 100 प्रतिशत आः 65 प्रतिशत गय् जुयाः थ्यंगु? गय् जुयाः ह्रास जुल ले? छिकपिन्सं आन्दोलन यानाच्वंगु 50 वर्ष दये धुंकल धयागु खः धकाः धाःसा छिकपिनिगु आन्दोलनं छु प्राप्त जुल ले? झन नेवाःतय्गु भाषा ह्रास जुल, अधिकार ह्रास जुल, नेवाःतय्गु चाहिँ प्रशासनय्, व्यापारय्, राजनीतिइ चाहिँ छिकपिनिगु स्थिति गथे दु ले? जि ला स्तब्ध। जिं गु फुर्ती यानाः चाहिँ धक्कु त्वःतागु खः, जि ला फुस्कुलु खनी। जिं 50 वर्ष तक यानाच्वनागु चाहिँ नेवाः आन्दोलन धयागु ला, व ला चाहिँ लखय् दायाः थ्याच्च खनी। फिसलय् चाहिँ प्वंकाच्वनागु लः जक खनी। अज्याःम्ह मल्ल के. सुन्दरं अधिकारया चाहिँ मतलब सिरपाः जितः नं चाहिँ लायेमाः धकाः कायेबहःगु अवस्थाय् थ्यन ला? जिं इमानदारीपूर्वक धया। जितः ला मखु, थनिं 4 दँ न्ह्यः थ्व हे गुथिं नं मल्ल के. सुन्दरयात सिरपाः बी धकाः अबलय् नं द धाःगु खः। अबलय् नं क्वःछिउ खः। जिं थ्व हे खँ अन चाहिँ धयागु खः, निवेदन यानागु खः, विनम्रपूर्वक। अधिकार प्राप्त मजूतले जि अधिकारया सिरपाःया लागि योग्य खः ला? जितः चाहिँ थ्वयागु लागि नां सिफारिस यायेमते धकाः अबलय् नं जिं विनम्रपूर्वक धयागु खः। थुगुसी नं हानं जिगु नां थुके घाना वल। जिगु नां जक घाना वःगु खःसा जिगु लिच्वः हानं मेगु जुइमाः। तर माणिकलाल दाइ, दुर्गालाल दाइ, जिं चाहिँ थ्व झ्वलय्, थ्व अवसरय् जिं हानं मेतं धायेबलय् थुया अर्थ नकारात्मक जू मवनेमा धकाः जि चाहिँ थ्व झ्वलय् चाहिँ दं वया। उकिं जि हानं आग्रह याये, जितः चाहिँ मतलब ल्ययादिल, नेवाः सिरपाःया योग्य द खनादिल। गुथिपिं सम्पूर्ण दुजःपिन्त जि दुनुगलंनिसें सुभाय् बी। तर जि थःत मखु, थन छिकपिनि न्ह्यःने दनाः आत्मआलोचना यानाः जि धयाच्वना, अधिकार प्राप्तिया व मोर्चाय् जि सफल जू मरुनि, जि सफल जू मरुनि, झीसं प्राप्त जुल धकाः धायेगुपति ई मवःनि। अय्‌जूगुलिं जिं हानं छकः धया कि कवि दुर्गालाल श्रेष्ठजुयात लुमंकाः धयाच्वना, झी झीगु निंतिं मखुसा, नेपाःया निंतिं म्वायेमाः। झी दु धइगु हे नेपाल देय्‌या आत्मा। अय्‌जूगुलिं हानं छकः जिं धयाच्वना, झी झीगु निंतिं मखुसा, नेपाःया निंतिं म्वायेमाः। व्यक्तिगत प्राप्ति मखु, समष्टिगत अधिकारया निंतिं झी मुनेमाः। झी मुने फयाच्वंगु मदु, थ्व जिं जक मखु, झी सकसिनं थुइत चाहिँ आत्मसात याये फयेमा। सुभाय्। अधिकार सिरपाः गुथि। खला थौं वय्कःपिन्त झीसं सम्मान यानाबलय् नेवाः अधिकारया ल्वाःपिं जक धयाः जिं थुइका तयागु कथं, जिं थूगु कथं, वय्कःपिनिगु संघर्ष, वय्कःपिन्सं याःगु त्याग दु, खालि नेवाःतय्गु लागि जक मखु, फुक्कं नेपाःमितय्गु लागि खः। झी नेवाः जूगु कारणं झीसं नेवाःतय्गु लागि जक याःगु ला धयाच्वना। तर वय्कःपिन्सं क्यनातःगु लँ, वय्कःपिन्सं याःगु संघर्ष, थ्व सकल नेपाःमिया लागि खः। हानं छकः नेवाः अधिकार सिरपाःपाखें सम्मानित जुयादीपिं स्वम्ह श्रेष्ठतय्त, हनेबहःपिं नेतृत्वतय्त यक्व यक्व भिन्तुना देछासें जि बिदा जुइ। सुभाय्। झीगु थःगु इतिहास धइगु पक्षपातं क्यूगु इतिहास। छगू भाषां साहित्य च्वल धाःसा व आदिकवि नं जुइ, व महाकवि नं जुइ। तर भानुभक्त स्वयाः न्ह्यः आदिकवि जुयाः नेपाल भाषां चाहिँ च्वःम्हपति सिद्धिदास महाजु आदिकवि। आः झी थौं हनाच्वनाम्ह व्यक्तित्व प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठ ज्वःमदुम्ह विद्वान व्यक्तित्व हे खः। राजनीतिक रूपं जातीय स्वशासनया आन्दोलन व नेवाः अधिकारया सम्पूर्ण उत्पीडिततय् मुक्तिया लागि दकलय् न्हापां जिं स्वयंपाखें शिक्षा कयागु दुसा प्रोफेसर माणिकलाल श्रेष्ठजु खः। अले मेम्ह आः जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ। आः वय्कःया व्यक्तित्व ला धात्थें धायेगु खःसा वय्कलं च्वयादीगु गुलि नं चिनाखँत दु, व चिनाखँ विश्वव्यापी रूपं हे मेमेपिन्सं गुलि च्वइ, उलि हे चाहिँ स्तरीय जू खनी। वय्कलं गुगु राष्ट्रया लागि, जनताया लागि, प्रगतिवादी साहित्यया लागि, नेवाः साहित्यया लागि योगदान यानादीगु दु, थुकियात कदर यानाः थौं गुगु ज्या जूगु दु, थ्व चाहिँ वास्तवय् नेवाः सिरपाः वय्कःयात लःल्हानाः राष्ट्रया सम्मान जूगु दु। वय्कः चाहिँ जातीय मुक्ति आन्दोलनया लागि धात्थें साहित्यिक, सांस्कृतिक आन्दोलनया ज्वःमदुम्ह व्यक्तित्व खः, थथे गर्दा। स्वायत्त राज्य माः धइगु अवधारणायात न्ह्यःने यंकेगुली वय्कःया यक्व यक्व योगदान दु। अय्जूगुलिं मल्ल दाइयात नं जिगु यक्व यक्व भिन्तुना। वय्कःपाखें अझ अप्वः अप्वः ज्या काये, अझ अप्वः योगदान याये फयेमा धकाः जिं चाहिँ वय्कःयात भिन्तुना देछाना। दकलय् लिपा लिच्छ्वया धाःसा झीसं नं झीगु अधिकार कायेगु लागि मेपिनिगु जक ख्वाः स्वयाः मज्यू। आः थःगु लागि थः हे ल्वाये फय्केमाः थें अनुभूति जुया। सच्छिदँ क्यंगु लसताय् झी सकसिगुपाखें वय्कःयात भिन्तुना, भिन्तुना, भिन्तुना। सत्यमोहन दाइ सच्छिदँ जक मखु, वसिबय् अप्वः अप्वः तक म्वाये फयेमा। झीगु आयु नं वय्कःयात, झीगु आयु नं वय्कःयात चाहिँ सच्छिदँ झीसं वने फयेमा। हलिमय् न्ह्याथाय् च्वंसां नेवाःत नेवाः हे जुइ। थ्व दक्वसिबय् मूल मन्त्र, मूल वाक्य झीसं सीकेमाःगु, झीगु नारा। थ्व दक्वसिबय् थौंया, झीगु थौंया थ्व 21औं शताब्दी, 21गू शताब्दी, झी म्वानाच्वनापिं नेवाःतय् न्ह्यःने नं थ्व नारा, थ्व महावाक्य, थ्व महामन्त्र जुयाच्वंगु दु। हलिमय् न्ह्याथाय् च्वंसां नेवाःत नेवाः हे जुइ। नेवाः जुइत छु यायेमाल? झीगु मांभाषा, झीगु संस्कार, झीगु संस्कृति, थ्व झीके मन्त धाल धाःसा, थ्व झीगु म्हसीका, थ्व झीगु पहिचान, झीत म्हसीका दइगु, थ्व झीके मन्त धाल धाःसा, नेवाःत न्ह्याथे न्ह्यागु च्वने यानाः सम्पन्न जूसां नं उगु जीवन स्तर उलि चाहिँ बांलाइ मखु। मन्त धाल धाःसा अवश्य नं सफल जुइ। हनेबहःम्ह मुँज्या नायः भाजु, मू पाहां भाजु, अले थन झायादीपिं सकसितं ज्वजलपा अभिवादन। नेवाः अधिकारया लागि त्यानु मचासे च्यूताःछि ज्या यानाः झायादीपिं प्राध्यापक माणिकलाल श्रेष्ठज्यू, जनकवि दुर्गालाल श्रेष्ठ व भाजु मल्ल के सुन्दरज्यूयात जिमिगु सिरपाः स्वीकार यानादीगुलिं दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना। अय्जूगुलिं यानाः चाहिँ थ्व नेवाः भाय्‌यात झीसं म्वाकातयेमाःगु खः। मस्त नाप नेवाः भासं हे खँ ल्हायेमाःगु। ब्वनेकुथि नेवाः भाय् ब्वने दइगु, अले नेवाः भाय्‌या ब्वनेकुथि चाय्‌के दइगु, अले व ज्या सरकारं हे व्यवस्था यायेमाःगु थ्व ज्या संविधान संशोधन याकाः चाहिँ थ्व ज्या याकेत ताःलाःगुलिं राजेन्द्र श्रेष्ठयात जिं सुभाय् देछानाच्वना। आः थ्व येँ महानगर दुने च्वंगु स्कुलय् नेवाः भाय् ब्वंकेगु, नेवाः भाय्‌यागु स्कुल चायेकेगु, थुकिया मुख्य भाला सुयागु स्यू ला छिकपिन्सं? छिकपिनिगु न्ह्यःने हे दु। येँ महानगरपालिकाया चाहिँ मेयर विद्यासुन्दर शाक्यजु। थौं छगू झीगु भाग्य हे धायेमाल। थौं चाहिँ नेवाः भाषां ब्वने दयेमाः, नेवाः भाय्‌यागु स्कुल नं सरकारं चायेकेमाः धकाः धयादीम्ह राजेन्द्र श्रेष्ठ, अले व जिम्मेवारी क्वबियाच्वंम्ह विद्यासुन्दर शाक्य नापं लानाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं यानाः जिं विद्यासुन्दर शाक्ययात नं इनाप याये, झीगु येँ महानगरपालिका दुने झीगु थ्व नेवाःतय्‌गु मू म्हसीका, मंकाः म्हसीका, म्वाकातयेगु लागि ब्वनेकुथिइ चाहिँ नेवाः भाय् तयेकेगु जुल। सार्वजनिक सरकारी स्कुल, निजी स्कुल तक नं नेवाः भाय्, नेवाः मस्तय्सं नेवाः भाय् अनिवार्य ब्वने खने यायेमाः। थ्व व्यवस्था याकेत विद्यासुन्दरजुं चाहिँ थुकी गज्याःगु भूमिका निभायेकेमाल। न्हून्हूगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब चानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हा। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगुं मंकाः युट्युब। सुभाय्।